এবাকা সাতালো হতাই গেছে। নিউ বল। আজি উতাই তার জিলক অতি উচিত না করিয়া ফেসবুক দিয়া গাড়িত উঠি পেলেইয়া। ডাকলে সব পয়সা দিয়া 10 হাজার 20 হাজার দিয়া আনিয়া। বামন উগই তারে এসিকা নাচি নিয়ে আমি তখন ঘুরে সামনে না দিয়ে আর বাবা বিয়া। লগে বারো ভিডিও রাখেছি। তামা করে আমার তলব দিয়া লগিয়া। ও বিহারি তেওয়ারি করে যা ফোন করা ছিল। আর গো, আর গো। আমার সমাজর আমি হইয়া। অতি ধরনা পিয়া, এতা তারা মেহেরপুরিয়া সমাজর প্রাণকেন্দ্র। মেহেরপুর পরগনাত থাইয়া অত বড় উচিত না তারা অতি ধরনা পিয়া। আজি থাইয়া এত বড় অত্যাচার কাম। এহান হইতাই আশ্চর্য বিষয়। আশ্চর্য বলতে আশ্চর্য। আশ্চর্য কি মানে? আজ অন্যান্য সমাজর আমি কি হেনা করলাম না? আমার যে কাস্টম, ট্র্যাডিশনাল যে কাস্টম, that has been observed since long back by the society. Now somebody is violating this custom willingly. And those who are willingly violating the custom, they should be punished severely forever. এমন তৈরি না। গতিকে আজিও সুজিতর লগে আমি শুনিয়া তা কৃষ্ণকান্ত বুলিয়া রাখা হবার। কুবুল তো উমাকান্ত দেখা পেয়ে। আরে উমাকান্ত বুলিয়া রাখা দেখা পেয়ে। তার পরিবার আগে করিয়া আই কি আমি করলাম তো ওরা মানে বিয়া করেছে। কৃষ্ণকান্ত সিংহ। গুয়াহাটিত নিয়া, গুয়াহাটিত গিয়া, কুটুম বিয়া লগে গেছিলা। ইমাইন দল হয়েছিলা। কুটুমরে গাড়ি করে আনেছিলা। খুব বেশি লোক খামলাই যায়, আমি কি আন্দোলন করতে? এহান আশ্চর্য বিষয়। ওরা কলসি করে ওর মাতবে না। আর একটা হাত বাড়াও। সব, সব কথা তুলে ওর মাত। আরে বাহ, ওটা না। ওটা মাতবে। এজেন্ডা রাখবো। না, না। কইলাই মাতে ইতা আমার সমাজর ভিতরে রাজি না হবো কথা। এজেন্ডা রাখবো। উদ্যোগে নিজর মানুষ কই হইয়া করতারা মানু, বোঝে আলোচনা। অন্যতা না রই। এখন খেয়াল বাবা, গতিকে আপনার অন্যতা না করলাম, কোথা পেয়ে আজকে লাউনে। ওর দাদাই আমার কইলাই মাতলো, আমার আপায় এরকম মাতলো, মিও মাতুরি, মিও আপায় গাবো। আজিকার এজেন্ডা হইতে আলোচনা বিষয় হইতে ইমা বাবাই ওয়া যে আগে না, ওতা ওখানে রোজা ইয়ারিয়া। অর্থাৎ ফর্মালিটি লইয়া আপত্তি। চরতে তোর মনো বেশি কিতা আছে তোরে জোয়ারি তোর রায় খানা পিনা, ওতা জোয়ার না বেশি আমি ওতা ইয়ারি হবে। কিন্তু সমাজে দেখতাই হবে কি আপত্তি না। কি কাম হলো ইয়া? ওর অতি কাম হইয়া, এরে আনি। তারা আমার সুজিতে কি কাম করলো, তাতে করলো করবে গো। আইয়া আমার তো ভুল আছে। আরে বিবেকানন্দ রোডে কুপার বে গুয়াহাটি যে বাসে ওতা করেছি না। ক্যাপ্টেন বিজয় গেছে বলা নাই। গুয়াহাটি ধরেছি, গুয়াহাটি তোমার। গুয়াহাটি মানে ধরেছি আমরা। কারণ এতা না। ইয়াম গুরুত্ব না এতা রয়েছে আর ডাইরেক্ট আঘাত খান দিয়া কথা মেহেরপুরে। ওলা আজি আমার সমাজসেবী মোর খুরা হইল রাজেশ। তা দুঃখ যে তো হয় আমি আগে কি আমরা চালাক করে মিটিং ডাকতে বুলিয়া। আলোচনা করি আমি বৃন্দাবন, সমীর, আমার লয়া শ্রীকান্ত কাশি হাবিরে লয়া তো করিয়া ডাকতে মিটিং না। তারও আমার জানাই আছে কি দায় দিয়ে হাবিহান খাইয়া মিটিং আটা হানি পেয়া বিপ্লব ইত্যাদি। তারও আজি এতা তো ইনা দুঃখ দিয়া কিতা আছে। ওয়ালো দিলি জানি আমারতা বড় বড় কথা কি আর মাথা দিয়ে মাতিয়ার কল করবা। নাইলে তে আহান মাতানাই আর আহান মাততাই। আমারতা আলোচ্য বিষয় আমি চাই মালক বাপক ইরিয়া জ্ঞানী তারা উত্থান আপত্তিহান আর কি তো। বাকি তো বোঝা যায় না। কারণ বাকি যেতা অবৈধ গাঙ গাঙ আছে, না হাতে না লসে, মোরা মোসে। ওতা গাঙ গাঙ কনস্টিটিউশন ওতা চলেছে। কিসাদে করে সমাজ হবা নিউলিয়া, প্রত্যেক আমার ইন্ডিপেন্ডেন্ট সিদ্ধান্ত চলতারা। কিন্তু আজিকালি এতা সমাজ লাভ করেছে। ওয়া আজিকার মিটিঙে না মহাসভা না সাহিত্য সভা, আমরা বাইরে মতলব অনেক ঊর্ধ্বে জাতীয় সিদ্ধান্ত আনা দরকার, হ্যাঁ, এবং অস্ত্র সভাহানে গতিকে সুজিত সিংহ তা যে ফেসবুকে যেতা এরাদেছে, হেজিং এরাদেছে, হেজিং, এবং ইসালপা তা খোলা, বামুন উগই সরকারে কিসাদে বামুন উগই উপাধি লাগলাম, গুণাপুরা মিটিঙে ওরা ঘুরে ঘুরলাম। তারও আজি আমি মাতানি মরিয়া রাখিয়া, মালক বাপক ইয়া যেতাই এ চরিত্র করতারা এতাই সমাজর শেষ করানিয়া, সমাজর সংস্কৃতির বিরোধিতা করানিয়া, সমাজর পরম্পরা ধ্বংস করানিয়া, এবং এহান যদি প্রতিবাদ না, এহান যদি উপযুক্ত ব্যবস্থা না, তাইলে তো সমস্যা তো নেই নাই, আর সমাজর এই বড় জায়গা নেই নাই। বাঙালি মুসলমান এলাকা আপনার আইতারা, যে মানুষ নিমন্ত্রণ দিয়া গেছিগা হবে, এ শিবুর বিয়া না, তো প্রফেসর গেছিগা তারা, ডিমাসা প্রফেসর, বারো বাঙালি গেছিগা তাই, তাই চরে দেব ফেসবুকে, এত অত্যাচার নেশাতে আমি কবি হবা যাতাম। তো ওকে চিন্তা করতাম, উতায় তারা বিরুদ্ধে আপনি প্রবন্ধ করাই। তারপর তারও আজিকার আমার সমাধান সিদ্ধান্ত আমি বিক্রমপুরর নেতৃত্ব আছি, বারমুনির নেতৃত্ব আছি, যাত্রাপুরর নেতৃত্ব আছি, কথা পাস করবো না, আমি বলছি। এবং প্রতাপগড় হিংলাত যোগাযোগ করলাম, আজিকার সিদ্ধান্তহান চালান করে দিয়াপেঠে, আমি প্রতাপগড় সিংলা মিটিং করিয়া উহান ইমপ্লিমেন্ট করানি। তার মতলব, তারও আপনি আলোচনা করি, সমালোচনা করিয়া হাজিমানি করানি, তবে আমার সিদ্ধান্তহান বয়কট, তোমার তার বাপকর লগে কোনো সম্পর্ক নেই, ডাঙরর লগে কোনো সম্পর্ক নেই, হিসাব মানে কোনো লগে কোনো সম্পর্ক নেই, এবং উতারে ফর্মালি লোক দরকার যে মধ্যে আমি কই, উগরও বর্তন বন্ধন আমি কই, উগরও বাসের তো বেলা নেই কই। উসাদে মানু আমার নালাগে, উসাদে মানু আমার নালাগে, এতাই আঙুলি দেহুয়া, বড়ি আঙুলি দেহুয়া, এ সমাজে আমি কি আনখান করো বুলিয়া, তলবুতি আর একটা বাঙালি ওরাম, বিহারি ওরাম যা, তলবুতি আর কোনো লড়াই করতো। এত বড় সাহস, এত বড় সাহস। এবং সামনে মানুষ ফেসবুকে আর নাম দেসি, গুয়াহাটি তো কালি নাম দেওয়া আছে। গুয়াহাটি যা করেছি, তা বিহার নাম আইতো। তালিকা করেছি, গুয়াহাটি নাম নি তুলে, আর কোনো নাম আহে, এবং উতার ডকুমেন্ট আমি প্রুফ অইলে, উতারও বেলা নিয়ে দই। উতারও বেলা নিয়ে দই। তার অধিকার বেলা নিয়ে আর কোনো সুজিত, কৃষ্ণকান্ত, বারো গুয়াহাটি যাব। এ তিন মানু, সমাজেত্ত বহিষ্কার, মাঠেত্ত বহিষ্কার, গাঙেত্ত বহিষ্কার, উমাকান্ত সিংহ, এতা হাবি গাঙেত্ত বহিষ্কার, তোমার সংগঠনেত্ত বহিষ্কার। বারো নাগা কুকি অইয়া, সমাজর পদবী থানা, আজিকার সভা উগো বহিষ্কার করানি, এবং পদবী করে বহিষ্কার করানি, আজিকার সভা হবে। যেমন সমরজিৎ সিংহ, গরবন, ডাইরেক্ট নামাজে রাত বসে। আজি উগো বাড়াইয়া, আমার সমাজে এবং প্রেসিডেন্ট, ভাইস প্রেসিডেন্ট। তোরা তুমি মাতিয়া, তুমি আমার কে? তোমার উগো বাড়াইয়া রাস্তা গরবন তিন ভাগ করেছে। আপনি ইয়া করতারা, আপনি ইয়া করতারা। আমার করে ডাইরেক্ট তুমি যে রাত হোসেন করে পারো, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া নেই থাক, নেই থাক কে, আপনাদের বড় আমার এটা হতে যাতে। ওরে শিলচর সাধু ঠাকুর আশ্রম, খবরদার, চিঠি আহান দিকা, আরাকউ অবৈধ কোনো মানুষের মাথার পর নেতৃত্ব তোমার। গতিকে মালঠেপে আমি তো এখন এক ঘন্টা ধরে অন্য এজেন্ডা রাখো। অন্য এজেন্ডা রাখো, গতিকে অন্য সাবজেক্টও না। উদারে মালাপা কবি যৌবনী, এহানো রয়েছে। গতিকে আজিকার প্রস্তাবহান তানু বহিষ্কৃত অইলা সমাজে। এতা বুলিয়া আজিকার সভার উদ্দেশ্য, এহানাত, এতা বিভিন্ন ইয়ার নেতৃত্ব, এহানর একটা আলোচনা, 1 মিনিট, 2 মিনিট করে, করিয়া সভাহান সমাপ্ত করা। এতা বুলিয়া সভাপতি গিরকরে জানাই। আলোচনা করতে মাতৃভাষা, মাতৃভাষার বর্তমান খানি করে লক্ষ্য করে দিল। শাস্তি যে আন্দোলন, মত খাইলে, যেমন তো বহিষ্কার, বহিষ্কার মিলে গিয়ে আমরা কি হয় না? মেরিট কি বেশি আমি খালি খাল করে দিবা। এগো ইয়া বহিষ্কার করে দিলা, তারপর পাঁচটা মিনিট দিয়ে আপনি এই করে একটা লিখে। সমাধান দেয়। এবার জীবিত বুলিয়া অইয়া কিসাদে শাস্তি দেওয়া হয়েছে। এহানাত আলোচনা করে মূল সিদ্ধান্ত আমাদের আইয়া, তবে বন্দি হওয়া, মানে হিংসা, হিংসা ও বন্দি হওয়া, করানিয়া আসতে বিচার করতে থাকবে। পরবর্তী পর্যায়ে যেটা আমি করতাম, আমি সিস্টেম নাকি যে পালন না করলে অনেকে বহু দূরেত্ত আহিসি, ওই গাবুলিয়া, ওটা কি ওই গাবুলিয়া? সিস্টেম আহান আমি অবলম্বন না করলে পিছনে খালি প্রবলেম আসবে। উহানে আমি ডায়াসর পক্ষত্ত আগামী তারা সভাস্থলেত্ত আহানতাই। এসাদে পিকচারাইজ করিয়া এই আমার জ্ঞান প্রতিক্রিয়াহান একের পরে আমি জ্ঞান ফলানি লাগে। ঠিক আছে? যেহেতু ডায়াসর পক্ষত্ত আমার তার দুগর মোটামুটি ভিউ আহান, এবাকা সভাস্থলে এই সমাজসেবী সমীর সিংহ গিরকরে 5 মিনিট আহান এপেই আলোচনা করানিকা বুলিয়া আমি আহ্বান করি। আমার ডাঙরিয়া হরেন্দ্র সিংহ গিরক, গিরকরে অলরেডি ডাহানি অসেগা আমার মঞ্চে, গিরকরে মঞ্চে আহ্বান করলে হিসাবে। ডাঙরিয়া ডক্টর হরেন্দ্র সিংহ গিরক। আজিকার ঐতিহাসিক বারো গুরুত্বপূর্ণ সভার সম্মানিত সভাপতি, মঞ্চে উপবিষ্ট সমাজদরদী এবং সমাজর গণ্যমান্য ব্যক্তি, মঞ্চে নাম করেছি আজিকার গুরুত্বপূর্ণ সভার সিদ্ধান্তরে হিসাবে আমি ওনাদের কার্যকরী করানি। লগে বিভিন্ন লয়াত্ত আমার সমাজ নিয়া চিন্তাশীল ব্যক্তি, আকিকে দয়া করে রিপ্রেজেন্ট করে পাঠারা, ওখানে নিয়ে জানিয়ে তার সবার মন তথা বন্ধুগণ রিমাইন্ডার পাঠিয়ে দিয়েছে। হাবিরে সংগ্রামী অভিনন্দন করিয়া অতি সংক্ষেপে যেহেতু অনেক গুরুত্বপূর্ণ দিন, ঠিক আছে। সভা অপিনিয়ন আহান ব্যাপার আমি সবাইকে দেখতে পাচ্ছি বন্ধুরা। মঞ্চে আশা করতারা এবং সভাপতি আগে তুই জানাইল স্বাধীনতার মাধ্যমে আমি উগ্রভাবে নাইয়া এহান গুরুত্বপূর্ণ বিষয় আহান। যেহেতু ডেমোক্রেসি কাকিয়া না 18+ অইলে কারেন্ট বহিরাগত মাত্রা ডাক্তার সুপ্রিম কোর্টে ওই বিরাট ডাঙর ভুল আহান করে ফেলেছে। তা ইন্ডিভিজুয়াল 18 প্লাস অইলেই বা 20 প্লাস অইলেই তা করে পারে বুলিয়া সুপ্রিম কোর্ট এন্ড লোয়ার কোর্ট, হাই কোর্টে বসে আছে। আমি আইনের দিক আনতে পারবো না এবং আমার সমাজের আইনের ধারারও কি হোক, নিশ্চয়ই আমার অ্যাডভোকেট, আমার রহিম সিংহ গিরক আছে, আইনের অ্যাডভোকেট কি আরো তাও বাংলা করতে জারি করি। আজিকার সভা স্বাধীন করে গুরুত্বপূর্ণ বিষয় আহান অইতই যে ঐতিহাসিক পুরাণে বিশেষ কারণ আহান অইতই যে সমাজ এহান অতি অ্যালার্ট আছেতা, যে আজি পূর্বেই ঘটনাহান অইতে অইতে আজি সমাজ পুল পারতারা, এহান বিরল ইতিহাস আহান। এহানর যে উদ্যোক্তা আমার রাজেশ সিংহ গিরক, আরো অন্যান্য ভাইও আছি, যে আজি এত সেন্সিটিভ ইস্যু আহান অতি কম সময়ে হারপেয়া সমাজহান জাগ্রত করে আনে পারেছি। আমি তাই সমাজ এহান আগামী দিনে নামাঙইতই লক্ষণহান। এ সমাজ এহান নামাঙইতই কোনোদিন, যার কারণে অতি সংখ্যালঘু মাত্তা আক্তা পৃথিবীর অমাত্রিক ভাষাগোষ্ঠীর মনে আজ হাজার বছর এই যে ভাষাহান না মাঙ অনার কারণহান, এরে জাতি এহানর সচেতনতা, তার বুদ্ধিসত্তা এবং তার সিনসিয়ারিটির কারণে। উনি রাজকুমারে তার বক্তব্যে মাতে গেলগা যে ভারতবর্ষে দৃষ্টান্তমূলক সমাজহান ঔহান হায়হান। কিয়া হায়হান বুল্লে আমি অন্যান্য ভাষাগোষ্ঠীরে আমি গালি নাদিয়ার, আজিও গালি নাদিয়ার, ভবিষ্যতে গালি নাদিতাঙাই, যেহেতু আমি সাম্প্রদায়িক কমিউনিটি আমি নাগই। আজিকার সভাত্ত আমি মেসেজ দেনা, আমি এতা অনেক সোশ্যাল মিডিয়াত যিতইগা, এরেতা আমার ভাষা আমার ট্রান্সলেট করলে তা আমার বাবার তাই আমি কোনো ভাষাগোষ্ঠীর গজে, কোনো ধর্মর গজে আমার কোনো ধরনর বিরূপ প্রতিক্রিয়া আমার। যেহেতু আমি সনাতন ধর্মর বিশ্বাসী জাতি আহান, সারা ভারতবর্ষে হিন্দু সনাতন বেদে বিশ্বাসী জাত আহান, আমি যেহেতু আমিও জাতিত্ত আমি আলাদা নাগই, কিন্তু কালচার জিনিস এহান কোনো জাগাত কম্প্রোমাইজ না। কারণ আমার নিঙল অগরে আমি বাথরুম মাজিতে দেখা, মুরগি লোকে আর নাই। আমি বিষুর দিনে যেবাকা আমি নিরামিষ সমাজ একদিনও আনি। আমি যেতার লগে আমি আত্মীয়তা করা চেয়ারগা, ঔতারে দিয়ে একটা অভিমান করে দিতাম। যেহান আমার দ্বারা জীবনেও সম্ভব নাইতই, এ জীবনে তে নাইতই। যদি আমি জাত আহান বুলিয়া লেপ করে ধরেছি মানে, আমার পূর্বজই যে জিনিসহান লেপ করে ধরেছি, ঔহান আমারতা কোনোদিনই না মাঙ। মাঙ করানি থক, তোমার বেনিফিট আহান আছে। এই তার এক্সাম্পল আহান চা এবাকা, নিজরে আনি তা দেনা মান, নিয়াম পারা বুকাং ইয়ারে আন, চেইতে হবা না মান। চা এবাকা, মি 5 ইয়ার্স মিজোরামে থাই, 6 ইয়ার্স মুম্বাই থাই, মুম্বাই যাবেগা, মালয়েশিয়া যাবেগা, সিঙ্গাপুর যাবেগা, প্রতি দুনিয়া, প্রতি দেশ। তাইলে আমি অন্যর ভাষা এবং অন্যর সংস্কৃতিলো প্রভাবিত নারতা কিয়া, মি বিশেষ করে কিয়া নাইলু? কারণহান, এরে জাত এহানর হাবিত্ত ডাঙর কোয়ালিটি আহান আছেহান কিহান বুলতে, তি অল্প ইকোনমিক চলানি মতন করে ব্যবস্থা করে দেছি। এবং কে বিকলি নাইয়া সারা জীবন টেরোরিজম নাইয়া, মারামারি নাইয়া, হেট্রেড নাইয়া চলিয়া দিলা মতন আমার সিস্টেম করেছে। হাবিত্ত ডাঙর জিনিসহান, আমি জেঠালো আমি সমাধান পারে। আমি বাইরে যত জাগা আছে, জেঠা জিনিস কিনি তারা। জেঠার রেসপেক্টে আমি তানু আমি বিয়া হান্না পাছি। আমি জেঠারে দেখলে সম্মান দিয়া, জেঠালো লোক দিয়া, জেঠাই যদি আমারে অনুশাসন করলা কি আরে সেই গাই না সেই গাই। প্রতি সিস্টেমে তার আগে সেরা। এবং আমার পোশাক পরিচ্ছদ, ধর্ম, রীতিনীতি, যদি আমি এ জাতে আমার কালচার ফলো করে পারি, আর তাইলে আমি সুখর জীবন আহান কাটা পারিয়ার, কাটে পারিয়ার, যেহান অন্য ভাষাগোষ্ঠীর সম্ভব হ্যাঁ, না। বুঝতে পারবে না, বন্ধু। আজি আমার শৌরে, আমার জাতি বাংলা দশ জাতি উন্নত বসবাস সাহস করিয়া বুঝতে দাঁড়িয়ে পারবে। বন্ধু আইলা। এবং অন্য ভাষাগোষ্ঠীরতা কালচার ফলো করানি মনেইতারা। নো ডাউট, তানু হানা বিয়া কথা, তানুরে বুঝানি থক, কিয়া বুলতে তানু যে কালচার ফলো করতারা, ও বিয়া রাজা আর বুলিয়া সন্তান বা বিয়া হানা। তানু ডাঙর ডাঙর শিক্ষিত মানু দহেজর কারণে জ্বালিয়া পুড়িয়া মারে মারতারা। আমারতা নিঙল নেইগো না বুলিয়া করে লো জীবন কাটিয়া দিয়ার আমার কারণে আমার। আমার প্রতিহান মিনিমাইজ করে পারেতা আমার মানু। কিন্তু আজি সমাজে কতিপয় ব্যক্তি কিতাইলা, যেবাকাই তানু সুশিক্ষিত না করলা, ওয়েলথ ম্যানেজমেন্ট না করলা, তানু অরিজিনালি লেইরাপা মানু আমার মানু। অরিজিনালি লেইরাহানতে গাড়িগর পুরা হবাইয়া অভাবে আনা করা আছেগো প্রত্যেক ঘরে। আজিকাল যতগো পুরো সি ফোর পারতারা রাম করলে আলবা বলতে অইতে সামনে। ফাত্তুকে ডাঙর অফিসার আগো, ডাঙর অ্যাডভোকেট আগো, ডাঙর প্রিন্সিপাল আগো, ডাঙর সিএস অফিসার আগো অইতে পারে। They are very negligible, একদম সংখ্যায় কম, কিন্তু মেজরিটি মানু আমি বিরাট লেইরাপা জীবন আহানাত্ত আমি আয়া, অ্যাসপিরেশন আহানলো আয়া, ফৌছিগা জাগাহান মানে। কিন্তু এরে জাগা এহানাত, হাবিত্ত রেসপন্সিবিলিটি আমার, আমার সমাজর সুশিক্ষিত মানুর দায়িত্ব অঞ্চল। এহান মি অনেকবার মাতেছু, বা নাগপুর না, হাজারবার মাতেছু, প্রত্যেক মিটিঙে যে টেররিস্ট, অশিক্ষিততা, ম্যালনিউট্রিশন, অখাদ্য, দুর্ভিক্ষ, অনাচার, অজ্ঞানতা, এতাই সমাজ মাতিক ক্ষতি না করেছে। যতহান শিক্ষিত মানুর দায়িত্বহীনতার কারণে সমাজ এহান বরবাদ অছে। এ কথা মি বারে বারে মাতেছু। তার প্রমাণ আহান আজি ও পেটিয়া হইতা দেবে। তা যেই খানিহান আপগ্রেড অনায়, তার বেসিকহান পাহুরে পরল। তা হারনাপেইল তার মালক গাড়ি তুলতে এ সমাজে আগে বাধ্য আছে। তা হারনাপেইল তার দুর্দিনে মুষ্টির চললো তার লেইরাপাতায় সাহায্য করেছে। তা এহান হারনাপেইল এ সমাজে আগে বা মালক মরিয়া গেলগা না, তাই বুদ্ধি দেছেহান হারনাপেইল। এ সমাজ এহানর বেসিক এহান অতি স্ট্রং বেসিক আহান। মণিপুরেত্ত আয়া কিত্তাহান নেই, ঔ জাতিহানে শ্রী জগন্নাথ মহাপ্রভুরে মুঙহানাত থয়া, প্রভু তি ছাড়া নেইগো বুলিয়া, ভগবান বিশ্বাসী ভারতবর্ষে জাতি আহান থায়া থাইলে, ঔহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাতিহান। এ জাতিহানে প্রতি মক্ষী বুলিয়া, আমার পূর্বজর চিন্তাধারা, বিচার ব্যবস্থা, সাংস্কৃতিক আমোদ প্রমোদ, প্রতি কোন, কোন দিকে মাত্রা নাইতা। এতাপি আমার সমাজ এহানে পুলাপে করে আকসি। এহান, আমার শৌ যে বাকা কনভেন্ট স্কুলে জানা করলা, আমার মানু যে বাকা ডাঙর ডাঙর চাকরি করানিও করলা। এর অর্থ নাগই যে তার বেসিক খান পাওরানি। আজি ও সুশিক্ষিত শৌতারে, সফটওয়্যার ইঞ্জিনিয়ার, বিটেক, এমটেক, আমি ধারণা করানি মনে, তুমি কি তাও নিমো নারাই? বাঙালিও নামো নারাই, ওই নে। এসামিস নানিমো নারাই বলে, ওই নে। ইংলিশ মেনও নামো নারাই, ওই নে। আরে মাইকেল মধুসূদন নারাই শৌতা, তুমি কি আওয়ার চেষ্টা করো? যে কোনো মাটি মহান বিজ্ঞান হয় নারাই সে বিজ্ঞান। যে কোনো কারণে হোক, যে পরিস্থিতি হোক, খবর হোক, শক্তি হোক, তি যে ইমার আগায়া জন্ম ইয়া, ইমার মাতৃভাষা মূলত তি ডাঙর সর, প্রোগ্রামিং ও সেক্টর ব্রেক গো, তি তোর মানসিকতা পুরান পাইতা, ও ইমারে নেগলেক্ট করানি, ও ইমার জাতির সংস্কৃতি নেগলেক্ট করানি। গতিকে, আজি এরে বিষয়ে না আমার হিসাবে মানলো, যে নিঙল বিয়া দিতে আমার তা 20,000 তপশিদার না লাগে। সমাজে আমি পুলইয়া করে বাংলা করে বিয়া দিলা তা খানার চিন্তাধারা নেই। অষ্টসখীর এসাদে, এসাদে পুরো মানতে বহু করে নিঙলগো বিয়া দিয়া উদ্ধার হবে আমি চিন্তা করবার। জানাই চিন্তা রাখা, এতে বিয়া করতে মনি সঙ্গ, এগো কি চিন্তে চরিত্র হবাই দিতা, সাক্ষাৎ হবাই দিতা বলে আমি নিতাম। কিন্তু আমার তাই বাপ মা নাই তারা। কিন্তু আজকাল কালচার আর কিয়া নয়, এলে এরকম সমাজের কালচার চেঞ্জ আর কিয়া না আইলা, যে অপেনলি এগোদে কইনাগো উপবাস করে, বাপক উপবাস করে আসলে মাছ খোয়ানি করে দিলা। এহান সমাজর সংস্কৃতি হান বাড়ানি মারানি, সাংঘাতিক ভাবে। গতিকে আজিকাল 67% লেখা হাহাকার, এ শিক্ষিত মানুহে, এস্টাবলিশ মানুহে তাই আমার চিন্তা করতে করতে আমার মারানি ফ্রেমই লাগবে। আজি অন্নপ্রাশন পেয়ে যান হাডোর পিতা যে আমিও কিন্তু অল্প পয়সা দিলে নিয়ে আমার বেলুনি দিতে পারে। এ মর্মাহত জাতি আহান, আজি 90 বছর ধরে মহাসভার লোক ধরিয়া ডিসি বিরোধ আন্দোলন করা গেছিগা, জীবন নষ্ট করা গেছিগা, বিনিময়ে ওটাই চাপিলা। বিনিময়ে তানু এহানিত করা জিনিস ধরিয়া থসি, ঔহান পেয়া চ্যালেঞ্জ করে বাড়িয়া মারে। গতিকে আজি সচেতন মানুষ যেটা পুলসি তারা মোর আন্তরিক আহ্বান হান, আমি কোনো আমার ইন্টেনশন নেই, সুজিত বুলি, কৃষ্ণকান্ত বুলি, উমাকান্ত বুলি, ব্যক্তিগতভাবে আমি তানুরে আঘাত করানি, তানুর আত্মীয় স্বজন, তানুর বেগুনি আমারও সম্পর্ক থাইতে পারে, আপিলেও থাইতে পারে। আজি আমার নিয়াম পারা চেকশিল সময় আনাই না, আমার সমাজে হান আইদার হওয়াই তুই নাইলে দেশ তৈরি তুই না। কিন্তু আমার সমাজ নিয়াম পারা যত্নশীল সমাজ, আমি ইন্টেলেকচুয়াল সমাজ হান, কিয়া বললে তা আজি মণিপুরে সামান্য আন্দোলন আহান করতে আস্তা মণিপুর হয়ে গেল জিলা। কিন্তু আমি হাজার হাজার আন্দোলন করতে আমার অঘটন না ঘটেছে। ওখানেও প্রমাণ হান, আমার বুঝনর, আমার শিক্ষিত মানুষ, আমার সমাজর মানুষ সচেতনতার কারণে আমি একেবারে ডেমোক্রেসি কান্ট্রি আনা কত মানুষ মুভমেন্ট করিয়া আমার জিত করে পারেছি জাতি হান। গতিকে মোর আন্তরিক আহ্বান হান, হেইচা হান, আমি যেটাও টটরে, চেকশিল ইয়া টটরে, যেটাও সিদ্ধান্ত নিগা, আমি সংযত হয়ে আমি অপিনে না আহ্বান হইয়া, আজি যত আছি গিরিগিথানি, এহানে মাতিয়া না যে এফেক্ট এন্ড ডিফেক্ট ওইতই গো। যেহেতু এহান নিউটনর ল হান, এভরি কজ এন্ড এফেক্ট, এহান অপোজিট এন্ড ইকুয়াল রিয়াকশন করব। এহান ইজি মনে না করবা, আমি মহাকান্তরে বেলে, সুজিতরে বেলে, আমি বহুত ডাঙর কাম আহান করব তাই ওহান না। আমি সমস্ত সুজিতরে নিজে আহ্বান করে একটা, তি এবং তানোর পরিবার আহ্বান করে একটা, হাবিরে কৃষ্ণকে আহ্বান করে একটা। তুমি এসাদে কাম কিয়া কররাইতা? যেহান আমি নিমিষে মাঙলি টাঙাইগা, আমি পানি বই টাঙাই, ও পানি বই নাও না, তুমি কিতার সহযোগিতা কররাইতা? গতিকে কঠোর অনুশাসনর এরিয়া খান্দিয়া মিলে করে, যে বাগায় সপ্তর্ষি সম্পদে সাধনা করে যে নিঙল পেইলা, ওপরে থোকে বেলা গেলা। ওপেই ফিরিয়া আইতে, 100 বছর পরে ফিরিয়া আইতে, ও নিঙল গই, এ সপ্তর্ষির হাত দিন ভুলা ওরে তে ঠিক পেল না। চন্দনে ভূষিতা রাশিয়ান হবা, অমাবছরে দেয়া ঠিক পেল আর। তাহলে হা, 30 ইঞ্চি লোক আগে তুই বাপক না ছিল না। এহানতে বারো কি জাতি আইয়া? আগামী দিনে সমাজে হান অনাচার আহান হইতই বুলিয়া তা কঠোর অভিশাপ দিল তা। ওগুলো না অষ্টকা আয়া মাছ ভরান জড়ো হইলিগা তা। অতি অতি কঠিন জিনিসে তাতে গেলিগা তা। মাছ ভর দিয়া, তে এতা হাবি ঝামেলা দিয়া, তে লাইফে বরবাদ হইয়া গিয়া, লাস্টে যে পঞ্চপাণ্ডবর মালক হইয়া। এতা হাবি সিস্টেম লো আয়া, আমার জন্ম আনো বেশি গান মা বলি দেয় আমার। যে ও অনুশাসনর কারণে আস্তা মহাভারত খানর মাঝে চাজি বাঙ্গা আমার সত্য জিনিস আমি নিরূপণ করিয়া আমারে আজি দিয়ে চিন্তা উঠেই না। কিন্তু আজি কি আছে আমি মেইছি আমি সিদ্ধান্ত করে নাই। যেমন সাহসী মানুষ আগো আজি তার সাহস মুক্ত করতে টোকরা পারে, কিন্তু এখন হারপানি লাগতই সমাজ ও পর্যায়ে এলাকাও না করে। আজি আসি তার সচেতন মানুষ। ওভাবে আমি চেকশিল না, আমি আবেগে সাডেনলি কোনো ডিসিশন আমি নেনা কাম নেই, কারণ আমার চতুর্দিকে প্রবলেম হমায়া আছে, আমার ভিতরে সমস্যা হমায়া আছে। ওভাবে আমি লিবারেল ইস্যু আনানি, যেহানা আমার সমাজ আগামী দিনে ক্ষতি হই, ওভাবে ক্ষতি না রাখা চেকশিলে কথা টুকানি। চেকশিলে আমি ইয়ারি ল আগুয়ানি, ওভাবে আজিকার সিদ্ধান্ত হান, বয়কট টয়কট না করি। ডেমোক্রেসি কান্ট্রি ডিফামেশন কেস আলে আমি এটি আসি দেখি তবর না পারতাম। Law is for everyone. আমার সমাজ ব্যবস্থার মাঝে, সমাজর কর্ম, কাছা, রীতি, নীতি, ওটার মাঝে আমি বার্তন বন্ধ করে পারি। বয়কট করানির রাইটস আমার ফান্ডামেন্টাল রাইটস নেই। 1 মিনিট, লে করি বা। আমার 1 মিনিট, আমি নিজে অসামাজিক কাম করলো, যে আমি সমাজ মানে দরবারি আনতে, নিয়োগ করে নিমন্ত্রণ না করতো, করে বড়াই না তো, বিভিন্ন ওহান আমার দুজনে করতে রাখা, অমুক ওগো অনাচার কাম করে সবাই রে, বৈষ্ণব আগুন নাই, জামাই বলতে পারবে, কিন্তু দরবার না মারতা, জানি মারতা কে দেখি। বয়কট করতে না, ও কাম ওরা না দিতে রাখা। গতিকে এসাদে সুন্দর এবং সুস্থ সিদ্ধান্ত লো আমি যদি আগুয়া, তাহলে সমাজে আরো রাজি পুলসি গিরিগিথানির হাব্বির যথার্থ বেনিফিট হইতই। কারণ এবে জিনিস আমি খেয়াল করবা, পৃথিবীর যদি মানু আরো মারানি হয়, তাহলে ওগুলো ডিফেন্ড করানির গজে আর পৃথিবীর বাড়ি কোনো অস্ত্র নেই। এখন ডেঞ্জারাস জিনিস আর ওহানর প্রমাণ চাঁদি বাংলা, শিশির কুমার অজার পুতকে সংখ্যান্তে যেবাকা সেগুলি বাড়ির মানুষ মারলো, ওবে শিশির কুমার অজার ঘরে আমি গেলাম। অজার সিদ্ধান্ত হার মাইলাম। ঠিক না হতে না মানি যে দুঃখ করে সাপোর্ট করলে হাতে। ঠিক ইহান মাত্র আমি করে আর হায়ান কিনা মার। ঠিক সমাজের কোনো জিনিস সমানার্থে আজ আমি করার সিদ্ধান্ত না, হায়ানে যে মাস্টার গতি মাতুলা, না হায়ান। তা 3 বছর বঞ্চিত হইয়া থাকে। আজি হবে, আজি দেরিতে হবে। গতিকে এর সাদে সুচিন্তা, সিদ্ধান্ত লো যদি আমি টাইম ফ্রেম আহান করিয়া, ওহানর প্রতিকার হিসাবে করিয়া যদি আমি আগুয়া পারিয়া, তাহলে সমাজ আরো লাভবান হইতই। এ আহ্বান আন করিয়া আজিকার সভা, যদিও মরে রাখেছে 5 মিনিট, তুলো খানি সময় নিয়ে দেওয়া, ওহানকে আমি ক্ষমা প্রার্থী। ধন্যবাদ হাবিরে। আজিকার সুচিন্তাধারা সিদ্ধান্ত আন তুলো গিরিগিথানি প্রত্যেকে সঠিক সিদ্ধান্ত দিতাই, এ আশা করিয়া ধন্যবাদ হাবিরে। জয় বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা, আলোক পালক। ধন্যবাদ। বুড়ি জানে বারে বারে বলে তোমার এই গান না তাই আমি সময় নিলাম না অনেক যা, কারণ বিশেষ করে আজি যে এলাকা করে তুলেছে সেটা হইলে এতা যে সমাজপ্রেমী বা সচেতনতা আছে আর প্রমাণ পেয়া, যে বাসায় বাসায় মানুষ দিয়ে আছে এতার হাত দিলেও গুণানি লাগতে নিয়াম করা সংক্ষিপ্তভাবে কথা আমি ঘটনা। আর বিশেষ করে জাত বা না পানি আমারও যে কোনো লোক নেই, কিন্তু চিনানি আমি দিলাম। কিয়া এটা পিছনে আমি করার মূল কারণ আমি দেখাই। এবারে আমি মোটাতে বাকি থাকবো। শিবু, সুবি, পয়লা যে কলেজ গ্রহণ করা হয়েছে, তারও আমি লেকচারার। আজি কাইলে প্রিন্সিপাল হইল, কিন্তু কোথা জাত বা আমি বাবা প্রিন্সিপাল আমি না কইরা কইলাই আমার মনে অসুবিধা হবে না। এবার বর্তমানে এবং আমার প্রার্থনা কলেজে রক্ষা বর্তমান প্রিন্সিপাল আমার মাত্র এই রাজকুমার, আমার কারণ মি এস বিদ্যার প্রতি নিয়াম করা দুঃখইয়া, কারণ তা হান্না পাশে তার পরিবার আর কি সাদে পেতে, যে মানুষ সুরেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক, যে সুরেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক মহাসভার প্রাক্তন সভাপতি, বিদগ্ধ মানুষ, উভয় পুস্তকে এই ইতিহাস করানি মহানার পরিপ্রেক্ষিতে তাদের ইতিহাস উদ্ধৃত মহানার ন্যায় করাম ব্যাখ্যা করা যারা মূল উদ্দেশ্য না, তার নিজের নিজের পরিবারে সতর্ক করা নিতে হবে, কারণ বিবেকান দিয়া তাদের কাজ, তাদের কাজ মেরিট করলে শৌতা প্রজন্ম তাদের যুক্তি হয়ে যায়, তারা পরিণাম গ্রহণ করছে, তাদের প্রক্রিয়া আজি এর শাস্তি আনে। তাতে তোমারও যে বক্তব্য আর মতামত যেভাবে আমার সভাপতি মণ্ডলীর ভিতরে রবীন্দ্র রাজকুমার বলে সরকারি সাহায্য। সমাজ সভাপতি মণ্ডলী, বিশিষ্ট সমাজসেবী মন্ত্রী আদি প্রত্যেক ধর্মাত্ম বিভিন্ন লয়াত্ত সমাজর সচেতন গিরিগিথানি, হাব্বির চরণে ভূমিকা করি। ওরা মাতলাতে রাসনা আন্দে বুলা, ও ব্যাপারে মি ব্যাখ্যা মাতানি মনাউরি। আমার বন্ধুগণ অনেক রাসনা গিরকে আমাদের সমাজসেবী সদস্যদের বিরুদ্ধে যে শাসন দিতে হচ্ছিল, আমার অনিল রাজকুমার গিরকে যে আমি প্রস্তাব দিচ্ছিল, ও আমি তাই গরমপন্থী নীতি সিদ্ধান্ত দিল, আমার সদস্য গিরকে মাত্র তাই নরমপন্থী। আচ্ছা। জিনিসের নিরিট আমি থাকাত জানাই, কতিও আমার সমাজে আর সচেতন হইলে, এসাদে ঘটনা সমাজত ঘটে হইলে, তাহানির লগে লগে প্রত্যেক লয়াত্তরি আজি মূল সমাজ বানাবি তারা আগ্নি জানি এসাদে করে। আমার সাধারণে অনেক মাইক্রোস্কোপিক অল্প সংখ্যক মানু আসি, কিন্তু আমি দেখিয়ারতা যেহেতু গাঙে গাঙে পাড়ায় পাড়ায় ভগবান শ্রীকৃষ্ণর মন্দির থইয়া আধ্যাত্মিক লাইনে যখন বিষ্ণুপ্রিয়া মন্দির চলেছে, ও কারণে ও ভগবানের কৃপায় আমি সমাজে আমার যে কোনো রূপে ঘটনা আনলে ঠক করে আমি সচেতন হইয়া আগবে তুলে পারি। ইয়ান আজকাল দাঁড়ানো। তবে গেলগা 19 তারিখে এ মেহেরপুর লয়ার এ শিলচরর বুকে সমাজরে তুচ্ছ মনে করিয়া, নিয়াত্ত জীবন মনে করিয়া, সমাজর হাবি রীতিনীতিরে আগুন উড়া বেলিয়া, ইমা বাবা কুস্তি গাড়া গান হাবিরে ত্যাগ করিয়া, পরিবারর গৃহকর্ম যদি সমাজর যদি এসাদে যদি ব্যবহার দেয়, তাহলে আমার কর্তব্য আসে। কোনো মহাপুরুষ আমি মাতিছি করা, কোনো পরিবার আলাপ, বাপকে আই বলে যে একটা পুতকে মালকরে কিলাসে তা। এবং বাপকে বিষ্ণু দিয়া পুত্র দিয়া, ত্যাজ্যপুত্র। না পুত্র ওরা তো পাগল তো আছে। মালকরে সকল আনতে কিলো আনতে। ভগবানর পরে ইমা দিয়া, পবিত্র ইমা। ইমা করে সকল আনতে। বাপকর গজে পড়ি, তা সিদ্ধান্ত হান, পুতকরে ত্যাজ্যপুত্র করত, না পুতকরে ঘরে থইত, থইলুক। আজি তা নিজে সিদ্ধান্ত না ইয়া, ইয়ে নারিয়া, ডাঙর ডাঙর যেতা বিদ্যমান, জ্ঞানী মানু, সমাজে যেতা আছি, উতার কাতে কাতে গিয়া জায়গা পড়ে গিয়া, যেসাদে পঞ্চপাণ্ডবে দ্রৌপদী আনিয়া, ইমা ফোড়া মারলাম, উঠে বাকি আগে নিতে গা। এমন বিপদে পড়েছিলাম, এমন বিপদে পড়েছিলাম, হম হইলাম, ইমার বাক্যতে বাকি বেড়াই না করে, যে কি আনতে করতাম? কি আনতে করতাম? ইমা কি আনতে করো? বাবা নিজে প্রথম দিকে ব্যস্ত হইয়া, তুমি তো ফটো বলে আনতে, বাকি আগে বলে বেরোন না। তুমি কি আনতে মনে ভুলে না হতে আনতে? আনতে বাদে ইমা কি আনতে করো? ইমার কথা তো বাকি, কে বেলা নো আনতে। ইমা আমার উপায় আনতে। বুলে, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ আংকর। যাই হোক, জ্ঞানী গুণীজন আংকরে গিয়া তার পাশে গিয়া। এসাদে সমস্যা অনেক সময় পরিয়ার করতে। আজিকার সমস্যা ঠিক বুঝাবে। আমি শিবু শিবরে সুজিত সিংহ মুদ্রা। উমাকান্ত বিয়োগ কি নাম? কৃষ্ণকান্ত। এগিয়ে খুশি করে কি বলিয়া, উনা পর্যন্ত ডাকুলাই সামনে। ডাকুল বন্ধ করবো না। ওগে ইয়া দেখ রা থা, বিয়ার মাঝে তো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বিয়ার লেনদেন হিসাবে করেছি। সমানভাবে মতে, আমার মনে হয় মঙ্গল সভা, আমার মনে হয় বেকার। দামানে ওর পোশাকে আনতে বলছিল, দামানে ওর পোশাকে আনতে, বাঙালি ওই যে সারা জায়গা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পোশাক। আনতে, ডাকুলা সবাই, সবাই গেল, মনে করে কেটিয়া, ইমে আমার মনে হয়। এসাদে খুশি করে কি পুরিয়া, উমাকান্ত আমার, বারো কৃষ্ণকান্ত। এতা কুলাই সাপা হয়ে আনিয়ে বেলাছে। এটাই হোক, আনতে, কিন্তু এ শিবু সিংহ গিরক, নিউ কাঠ পরিচয়, পরিচয় আমি। শিবু এলাকা আছে। তা কালিন্দর। তার বাপক গো, মোর বাপক জরম জরম। আমার সুরেন্দ্র কাকা, বারো মোর বাপক জরম মামাক দেবে করতে। কিন্তু ওরেজন মামাকর সমিতে বাপক যদি মনে পড়ছি। মালব ও তার সহধর্মিনী লো, বারো শৌগ তার জরম পুতক আনতে। তার পুতক বেতনা পুতক এরা, যে বিপদা তা করেছে, আজিও বিপদাই করেছে। কিন্তু মোর প্রস্তাবনা এহান কিছু কথা বলবো। মোর প্রস্তাবনা এহান। আচ্ছা, দিদি মা, ভক্তরে করিয়া, সনাক্ত করিয়া। জয়েন থাকো, একটা লাইক করে জয়েন থাকো। ভক্তরে করিয়া, সনাক্ত করিয়া, আমি নিজে ডাইরেক্ট কাবিল সিদ্ধান্ত না নিয়া আমি এ তিনোগিরে, শিবু সিংহ এবং উমাকান্ত সিংহ বা আরাক হেল্পার আছে, এ তিনোগিরে আজি সাথে বসি, সচেতন মহলে বসি, জ্ঞানী গুণী আহারে সব। এ মিটিংএ তানু তিনোগিরে ডাহিয়া, এ সমাজ এহানর গজে তুমি এ অত্যাচার কিয়া করলাই? এহান করানি থকসে কিনা। আদৌ সমাধান হয়েছে, তারপর পূরণ করেছে। এহান জীবনে কইলাম। আর আগো কত ঘটনা আছে, কিন্তু এহান কইলাম যে সমাজর মুঙে তা হাব্বি সংস্কৃতি জলাঞ্জলি দিয়া তা এসাদে ঘটনা আছে, আমি এহান সমাজে কইলাম। তারও হিসাব পাতা করে ঠকাইয়া, মানু ঠকাইয়া, সমাজরে ঠকাইয়া, সমাজর মুখর ভিতরে এসাদে কাণ্ড আমার সমাজে করিলা আনতে। মি অনুরোধ করুরি, মোর প্রস্তাবনা এহান। ও গিরি গিথানি, যেগি যেগি খুশি, খুশি কি, ও তারে। খানিক। আদিন। খানিক। আদিন। এপেই আহিয়া তানুরে, আন্তরিক সমাজ, তানু যদি না করতারা, সমাজর রীতি নীতি বেদন যদি না করতারা, তাই তানুরে আমি চিরতরে কাউরিয়া, আমি সমাজেত্ত পরিত্যাগ করতাঙাই। এ আমার প্রস্তাব। যদি কোনো ইমান দলর পক্ষ পাওয়ারটা হোক, টিকিটটা হোক। এই দাবি। না, না, ওটা ওকে দেখা করলো, দিও, দিতে। ওরা আগো মাতি দিতা। ব্যাপার, তো। ব্যাপার হান, ব্যাপার করো, ব্যাপার নাতে। ইয়ারিগো ভাই, মুঝে খানপারা কি কিতা নি, সাকা খানপারা শান্তি যা। আর পিতাও আমি কথা শুনতারা, আর বিরিয়া কি উঠতারা, আর কি কিতা নি। কিন্তু ডাকে ডাকে ডাকা, বিশিষ্ট ব্যক্তিবর্গ। এতে আজি আমি মূলত শিখে হার। এহান আমার কাছে নেমপারা সৌভাগ্য হচ্ছে না। তো এবাকা কি কিতা নি। যেহেতু আমার যে ডায়াসেত্ত আগর গিরকে মাতা হইল, নিয়ে হেইটা করতো আমার সভাস্থলে তো কবিগাঙর নির্মলদা। আর কবিগাঙর নির্মলদা যেন করে, ইয়ার কি কথা, 2-3 মিনিট হইলে তো আমার কবিতা বিক্রি করে। আর বিরোধ চুক্তিতে নাই, কেউ নিজের বক্তব্য তার থ দেয়, ভিতরে থ দেয়, প্রকাশ করতে পারে। আজি যে এজেন্ডা, আগে উনি আগে লিখে আইলো, ওর অনিল কৃষ্ণ রাজকুমার এবার মাত্র, তাই যে এজেন্ডা হলো, মানে, বিগত সময় না হয়, কেউ বহুত জায়গাত তো মানু আছে, ঔহান বলবো না, আমার ব্যাপারে। কিন্তু নিয়মটা খালি পারা না, একদম বিশ্বাস না করুন তার প্রশ্ন। শিবু তার বাপ সুরেন্দ্র যেখাবা আমার সমাজ, মহাসভা, রাজনীতি বা শিবু সংগঠনে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী স্টুডেন্ট ইউনিয়ন থাকতে অনেক কাম করে। তাতে এগোই যে সমাজর লগে যে গাদ্দারি এহান করলো, যে বিশ্বাসঘাতকতা করলো, এহান নিয়াম দুর্ভাগ্যজনক হয়। আতে এহান দুর্ভাগ্যজনক। কিন্তু এবাকা বিভিন্ন প্রশ্ন আহে যে অমুক তমুক ঔতা নির্মূল করে, তুমি এবাকা আমার সমাজে অনেকতা খালি আইনর ধারা আছে। আইন বুলিয়া। আইনর ধারা পূজাকে আমি তো নাই। আমি কিন্তু সমাজ আহান, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ আহান। ঔহানাত ধারা খানি আছে। ঔ মতে আমি শিবুরে ঠোঁটা বেড়ানি ঔহান আমি পাই না। আমার কৃষ্টি আহান আছে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাত এহানর কৃষ্টি আহান আছে। আর তাতে তা মুসলিম ঔতার লগে জানা পারে, হিন্দু লগে জানা পারে, খ্রিস্টান লগে জানা পারে, ঔহান রাইট আছে। তা পারে। কিন্তু তাই যে আমার সমাজর ফেসবুকে কুম্পে কুম্পে যেতা নিউজ দে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর কাম করুন। ঔগই যে তা, তার কি করে? অন্য জাত নি হুরু তাই নাম গরু ইয়া খায়, কি নাম হয়? যাই হোক, নি হাজারটা কিন্তু হুরু নাম গরু। তাই হোক, শিবুরে যে যে আমার সমাজর সংস্থা আছে, ঔতাত্ত শিবুরে অসামাজিক কাজ করলো হাতে তারে বয়কট করানি। ঔ সামাজিক বয়কট। কিন্তু এক আইন যে জাতর, তার অন্য জায়গা তাও করতে পারে, তাও করতে পারে, তাও জানা পারে। ঔহানে আমি বাধা না উঠে। বা তার লগে যে কাজ ছিল, ঔহানে ও যে যে মানু আহেসিলা, ঔতারে সমাজগতভাবে বয়কট করানি। সমাজর কৃষ্টি আছে, ঔ কৃষ্টিত্ত তারে বয়কট করানি। এমনকি ডাকুলাই সামনে ওকে নিষেধাজ্ঞা করতে পারে যে আমি হানা পেয়ে গেলাম, কারণ হারিয়ে গেছি আর। যদিও হানা পেয়েও, তাই কারণ ও কিন্তু শেষানি। কেবল তার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাতে আমার কৃষ্টির কাম আছে হাতে কানুলো বয়কট করানি। শুনলো, মোর বন্ধু অনিলে মাতের এতা জানতে পারলাম। হাতে জানতে পারলাম যদি মানু হয় যারা, আমার অনুরোধ, অনুরোধ নাই করে যায় যে ও মানু যেতা কৃষ্টির লগে সম্পর্ক আছে, আমার ওর লোক, তাই খবর মুখারে আমি তাকে তাই ওজা বুলিয়া। কৃষ্টিয়ান হাজারা বুলিয়া, কামদানি ওজা বুলিয়া। এতা হাবিয়া গেছি না? ওজা, ওজা। এতারেও বয়কট করানি লগে আমার কাছে যে যে মানু জড়িত আছে। ঔ বিয়া মানে লোগসিলাগা, ঔতা হাবিয়ে সমাজ, সামাজিক কৃষ্টি কামে বয়কট করানি। যেমন কৃষ্টিয়ান বুলিয়া। আমার গাঙর মানুয়ে করানি না, বা আমার যে কোনো সমাজর কোনো কোনো কামে করানি না। সাই করাই, আরাক সিদ্ধান্ত মি আতা হানি নিয়াম মাতুরি বুলিয়া আসিল। আতে এতা মাতার লগে লিগা, কেবল সময় এহানি সিদ্ধান্ত আনিয়া, যে অনেক মোটা খালি, আমি তা লন্ডনে তো মানে ফেসবুকে যাবে থাকলা, সোয়া হয়ে যাবে থাকলো। এতা তাও তো মি ফেসবুকে আর কেউ পাওনি, কোনো কাম করেছি, ঔতা জড়িত, ঔতারে ওকে ছড়া, তারা ভর্তি করে, তা ওকে ফেলে, তারা তার কর্মী যাবে, আমার সমাজ, তার ক্ষতি করে। তার কত বড় বাড়ি, তার মানু না, তার বলে, তোমার হেল্প করো। তাহলে এ সামাজিক কাম তো তাই করো। এহান সিদ্ধান্ত হানো, আমার সামাজিকভাবে বয়কট করলে কোনো আইন নিয়ম রাখবো। তারে আমার সিটে বাংলা উঠলেও আমি কিনা ফিরা না উঠেছি। জায়গা ঘরটা তাও নিয়া যেটা ভালো লাগে। তোমার জায়গা আছে না? তারও ধন্যবাদ দাদা। এবাকা, এবাকা আমার ইমা ইন্দলর পক্ষত্ত আমার বড় কারো দোয়ানার কথা মাততে।